मरी का खाया, थारे हूँ इच्छाधारी नागिन दिख री है नी? तू खुद तो पनियारो सांप है। अरे रुक जा री, कहाँ जाएगी भाग के? मैं नहीं रुक री। अरे रुक जा री, कां जाए लोमड़ी भाग के? सुणे नी, तू भागे जा री, मान जा, थारो एक ही पत्थर माथो फोड़ दूंमा। बोल बता, और कितना पैसा छुपा रखे तूने? बस ये इतना ही, अब नहीं है एका अलावा कुछ भी। देख, मोए थारी सब हरकत मालूम है, चुपचाप बता, कां कां दुपाड़ रखे तूने पैसा? मैं बता तो दूं, पर तम चिल्ला चोट करोगा जरा। ओहो, म्हारे तो मालूम है तू दुपाड़ रखे है पैसा। चल बता, कां रखे कुबेर को खजानो। मैं बता दूं, लेकिन तम म्हारे मारोगा बहुत बुरा, इसलिए मैं कई नी बताऊंमा तमारे। अरे बता दे री परमेश्वरी, थारा कोणी तक हाथ जोड़ूं मैं, कां कां दुपाड़ रखे तूने पैसा। मैं तो नी बताऊं, तम म्हारे मारोगा और चिल्ला चोट भी करोगा और गुस्सो भी बहुत ज्यादा कर रहे तम तो, इसलिए नी बताऊं मैं। अरे हां री, तू म्हारे पे झूठो इल्जाम लगाए, रुक जा, ऐसे नहीं बताएगी तू। तू बताए कि नहीं बताए, पैसा कां रखे, तो एक ही गोपटा मारी कर दूंगा ये। अरे बता री, म्हारे साथे चलो, मैं सब बता दूंमा, यो डंडो मत उठाओ म्हारे ऊपर। हाँ, जबी बहुत करनी पड़े है, लात को भूत बात से नी माने। चल, कां तूने रखे पैसा, बता म्हारे। अब चल चल, थोड़ा पांव उठा ले। आ तो री, चिल्लाओ क्यों? अबे इनी टूटी छतरी में कई रख्यो है कि खकेर री तू? सबर रखो थोड़ा, सब सामने आ जाएगो। अच्छा। आय हां री, इतनो दिमाग कां से ले तू, इनी टूटी छतरी में इतना पैसे दुपाड़ के रखे तूने? तमारे जैसी गंवार थोड़ी ना है मैं, कि गंवार है, तम तो गंवार है। अरे हां री, तू बोल तो ऐसे री जाने की सारा पैसा थारा दाजी घर से लेके आई तू। चल ये पैसा पटक और बता, तूने कां दुपाड़ रख्या पैसा, चोट्टी कहीं की? जाओ बैटरी लेके आओ। अबे इना कंडा में कने कई रख्यो और? बैटरी ले आओ तम तो चुपचाप। या ले पकड़ बैटरी। अरे म्हारे तो बता दे परमेश्वरी, कई ढूंढ री तू? सबर रखो, सामने आएगो नी सब। एक बार समझ में नहीं आए इनसे। मिल गया। क्यों री, तू राजश्री कद से खाने लग गई? इतनो तांडव मत करो, थोड़ा सबर रखो। बताऊंमा, सब सामने आ रयो ना, एक बार की, जब भी समझ में नी आए तमारे। बंद कर दो इनी बैटरी के। हे भगवान, तमने बेरा दी कि कई दी म्हारे, उन्ने म्हारे राजश्री को पाउच भी नी छोड़्यो, उनमें पैसे दुपाड़ दिया। चल और बता, तूने कां कां दुपाड़ रख्या पैसा होन? सारा देश को कालो धन अपने घर में ही लाई के चोरली। थोड़ा सो रख्या है बस, चलो म्हारे साथ। पता नी इनी परमेश्वरी ने और कां कां पैसा होन को दुपाड़ रख्या है। अरी परमेश्वरी, ट्राली की पेटी में हाथ मत चला, कोई जिनावर झूम जाएगो। अरे सबर करो जरा थोड़ा सा। Oh no! हे भगवान, ये बेरा है कि पैसा की मशीन? जां देखो, वां से हाथ चला के पैसा हेड़ री। बता, और कां दुपाड़ रखे तूने पैसा? आ जाओ म्हारा गेले। परमेश्वरी, अब इनी सीड ड्रिल से कई पैसा होन को बोने को विचार है कई थारो? सबर करो जरा। हे भगवान, या बेरा तूने कां से दे दी म्हारे। जां देखो, वां से पैसा हेड़ री है, इन्ने ट्रैक्टर, ट्राली, सीड ड्रिल, काई की भी नी छोड़ी। और बता दे, झांसी की रानी, कां रखे तूने पैसा होन को दुपाड़ दुपाड़ के? दुपाड़ के रखे तो तमारे लिए रखे है, कई मरूंमा जदे पोटली बांध के लेके नी जाऊंमा साथ में। चलो आजा, और भी रखे है। हे भगवान, यो धन देखने के पहले तो म्हारी मौत क्यों नी कर ली? अगर बैंक में ली जाऊंमा इतना नोट, तो कालो धन घोषित करके म्हारे फांसी लगवा देगा। लो पकड़ो इके। कदे कां रख दिया मैंने? मिल गया। ये भी मिल गया। वा री चोरली, तूने तो दाल का डब्बा भी नी छोड़े। चलो बाहर। अब नी है, बस इतना ही पैसा था। अब बोलो ना, पैसा होन को कई करां, बोलो नी, चुप क्यों है? असो कर, दुकान पे से 2 किलो सरसों को तेल ला के अचार डाल दे इनको। अब चिल्लाओ काई से रे, इनको कई अचार डाले कई? ये कई साथ में लेके जाऊंमा मैं मरूंमा जदे? तमारा लिए बेर के रखे मैंने ये पैसा। अरे हां री, बड़ी भोली बन री है तू तो। म्हारे याद है, तू इच्छाधारी नागिन से कम नी है, नया नया रूप दिखा री है। म्हारे पहला से पता था, तम असे ही चिल्लाओगा ना, असे ही फालतू की बात करोगा, इसीलिए मैं है नी तमारे पैसा नहीं दिखा री थी। अरे हां री, तू तो ऐसी कै री है, तूने म्हारे ऊपर बहुत बड़ो एहसान कर दियो। तूने तो म्हारे लिए मौत को कुओ खोद दियो, इतना पैसा कां ले जाएगा और केकन बदलेगा। तम तो इतनी चिल्ला चोट मत करो, बैंक है नी, बैंक में बदल देवां ये पूरा पैसा। हाँ हाँ, बैंक में तो अपना दोई को बाप बैठो है, तू जाते से टब भर का पैसा बदल लेगो। आने उनके पता चले नी अपने पास टब भर का पैसा है, तो कालो धन घोषित करके अपने जेल में कर देगा। अरे जग्गू दा, इतना टेंशन में काई से बैठा? टब भर के पैसा कां से आया तमारे कने? अरे विशाल दा, तमारे कई बताऊं, अब मैं रोज द्याड़की में जाता था नी, और कमा कमा के लाता था, और ये चोरली दुपाड़ दुपाड़ के रखती थी। और आज दनो के जब टीवी पे देखी न्यूज कि 2000 का नोट बंद हो रहे, जरे टब भर का पैसा हेड़े इन्ने। अरे तो जग्गू दा, तमारी बेरा ने इतना पैसा दुपाड़ के कां रखे था? अरे विशाल दा, तमारे कई बताऊं मैं, घर को असो कोई को खूणो नी जेमें इन्ने पैसा नी दुपाड़े। इन्ने कंडा में पैसा दुपाड़े, ट्राली में दुपाड़े, और बोने की मशीन में दुपाड़े, सब दूर पैसे ही पैसे दुपाड़ दिए इन्ने। अरे वाह यार जग्गू दा, तमारी बेरा तो एक नंबर है यार, कम से कम पैसा तो दुपाड़ के रखे। म्हारी बेरा तो लत्ता धोने जाए तो पैसा हेड़ ले, पर वो मोए बताए ही नी, सारा पैसा कां लाऊं का घर भेज देवा कि बेनों का लाने। क्यों री चोट्टी, तू म्हारे एक बात बता, जब तूने यां के एक टब भर के पैसा दुपाड़े, तो घरे कितना पहुंचाया तूने, या तो बता तू म्हारे। तो बोल बोल के ज्यादा मत से जाओ, म्हारा घर वाला के बीच में मत लो, नी तो है नी। नी तो है नी, कई अंगली बताए म्हारे, कई म्हारे मारेगी तू? हाँ, ये दोई मनक पहला से लड़ रया, मैं असो करूँ, इनके और लड़ा दूँ और पैसा लेके मैं भग जाऊंमा, जितना बैंक में बदलाएगा इतना बदल लूंमा। हाँ। क्यों जग्गू दा, तमारी बेरा तमारे अंगली बता बता के बात करे यार। अगर म्हारी बेरा मुझे अंगली बता दे नी, मैं अंगली काट दूँ उकी। अरे विशाल भाई, तम म्हारे के हल्का में लोगे? अगर ये अभी ऊंची आवाज में बात करे म्हारे से, तो एक झापटा में उनांग फेंक दूं मैं। वा रे गोबर गणेश, तू म्हारे झापटो मारेगो? एक झापटा की जान है, उन्हें ठोक मार झापटो दे के। कई जग्गू दा, बस इतनी सी इज्जत तमारी? एक झापटा में उनांग फेंक देगी भाभी तमारे। हाँ, म्हारे तो पहला से मालूम थी कि तू एक इच्छाधारी नागिन है। पहला तो तू रूप बदलती, अब डसने लग गई। हां रे मरी का खाया, थारे हूँ इच्छाधारी नागिन दिख री है नी? तू खुद तो पनियारो सांप है। रुक कोड़ा, बस बुढ़ा का आज थारा कड़ा तेल में नी चोखा रांधूं। ले। अरे कहीं खोला। रुक जा, रुक। स्टार्ट। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। और हाँ, कमेंट में बताना जरूर कि तुम्हारी घरवाली पैसा दुपाड़े कि नी दुपाड़े है। काय में? कमेंट में। कमेंट जरूर करें कि कैसा लगा वीडियो।